Чебергес, вакчигес гуждорез мед кылёз. Гуждорез вакчи луиз ке, чебергес адскоз. Брангурт песянайёс коллективысь одӥгез кырӟась Граня апай капка азьзэ утялтэ. Угось солэн корка дортӥз вань куноос ортчыны кулэ. Тодмо кырӟасьлэн азбараз но пыремзы потоз. Мон ноку но пумит ӧвӧл, аслэсьтым юртъер котырме шумпотыса возьмато, шуэ Граня апай. Угось песянайлэсь быдэс азбарзэ сяськаос шулдырто. Азбарамы пудо ӧвӧл ни но, нылъёс весь табере каждый ар мертто. Каждый ар сяська мертто. Ми ӧм малпалэ фестиваль луоз шуса, тулыс ик мертто нылъёс. Песянайёс сяна сюлмаське быдэс гурт калык но, соослы но уж тырме. Котькудӥз юрт котырзэ чылкытатэ, кудогез нимысьтыз корказэ но, кенерзэ но буя. Ваньмыз тыршо куноосты шулдыр пумитаны, ӝӧк пуктозы, гуразы пыжиськемъёссэс, бакчаязы будэтэм емышъёссэс поттозы, нянен-вӧйын утялтозы. Ӝӧкъёс дасяны кулэ тани. Каждый хозяйствоысь кӧня ке но тэркы тани поттыны, чтобы встречать карыны куноосты, всё равно кулэ ук. Сяськаос мерттӥ, тос люке да, тазэ да мерттӥ, сэре кудзэ порыса, ведретыса сюен карса нуо, соосыз бадӟымесь таӵе сяськаосы. Куноосты пумитаны гуртын ваньмыз тупатэмын, сюресъёс вольытэсь, нош уйин ульчаосты 47 лампаос югдыто. Куноос понна нимысьтыз программа дасямын ини, ӵукна соосты табанен пумиталозы, гуртэтӥ экскурсия ортчытозы. Бӧрысь ини сцена вылын концерт луоз. Эшшо фестивале вуэмъёслы кузьым. Соос вуж черк интыысен выль черк дорозь сюрес кузя палэзьпу мерттозы. Милям малпанмы сыӵе, со мед луоз, ӟуч сямен вераса, аллея дружбы или Эшъяськон урама. Котькудӥзлэн маиз ке но татчы, Брангуртэ, ветлэм пытьыез мед кылёз шуса. Ми котькуд сад борды гожтом нимтулзэ со куномылэсь. Нош клубын пичиысен бадӟымозь концертлы дасясько. Кунгож сьӧрысь но Россиысь пӧртэм сэрегъёсысь вуэм куноослы кузьым — выль кырӟан. Со понна ик со Брангурт песянайёс мар ке но выльзэ одно ик луоз. И со сыӵе чебер кырӟан луоз, быдэс гуртлэн кырӟан, мукетсэ уг вера. Мед луоз со сюрприз. Туала кырӟан, но со вашкала кырӟан сямъёсъя лэсьтэм кырӟан. Одӥг шуыны луоз. И ми карим ини ӟучсэ но отчы, малы ке шуоно, трос мурт калык лыктоз ук. Удмуртэз валамтэосыз, ми соос понна сое берыктӥм ӟуч кылэ но. Песянайёслы сӥзем таӵе бадӟым фестиваль радъяське нырысьсэ. Со одно ик ӟеч ортчыны кулэ. Угось песянайёслэн лябыт но паськыт сюлэмзы котькудзэс шунтыны тырмоз. Вероника Ваулина, Александрова Анастасия, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.